अरे राम, कहाँ कहाँ से पैसा हेर के लै आइ के देबो? ई हरामखोर पड़ोसी के चक्कर मा परेशान कर दे गया रे मैं। अरे राम, अब कहाँ से लेके आके देई इनका? अरे भाई हो, अब कहाँ से जाई हम पैसा हेरे? बात तो सही है। कतौ कतौ से कई कितना निक साड़ी लिया है, ये उनका ना पसंद आवत बा। कहो काका। का भैया? हउ चिंटुआ रोवत बा का? हाँ यार, रोत बा, चला देखी तो। चला देखी। काका, का भ रे चिंटुआ? हाँ भैया। ई कैसे रोवत है तैं? का बताई भैया, करवा चौथ नचकान, मैं कतौ कतौ से काम धंधा कई के खर्चा पानी दे के बाद जौन बचा ओही में एक ठो साड़ी खरीद के ले जाए के दे, उनका ना निक लागत बा। कहा थेन पड़ोसी के 10000 साड़ी आए, मऊ के 10000 चाहिए, अब कहाँ से हम लेके आए? का रे, तनी निक साड़ी भी है ना ठीक लागत ओका? नहीं, उनका ना निक लागत, तो पड़ोसी के चक्कर में परेशान हैं। उनका 10000 के साड़ी देखे हैं, कहा थेन हमऊ के चाहिए, एका लेके जा। 10000 क साड़ी लेके आया, नाहीं तो आया जिन। चल, ओका समझाइ देई। नाहीं भैया, सब समझाइ के हारि गया, हमहू समझाए, मम्मी पापा सब समझान, वो समझत नाहीं हैं। उनका चाही, चाही, कहा थेन नदी गाड़ू जा, लेके लौटा, नाहीं त हुआ जिनकी। काका? हाँ भैया। बेचारा बहुत परेशान, काका। अरे भैया, तो देखो तो एकदम परेशान हो एक बार। आजकल जौन मेहरारू हैं, कुछ कहइ लायक ना हैं भैया। बात तो सही। कब काऊ कहि दे, काऊ का ना। करबा, ये ऐसे रोवत रहे, एका जौन होय 10-20 हजार दे। बात तो सही। जा लेके आवे, साड़ी दिखाई दे। का रे हे भैया? हाँ चाचा। का रोत है भैया? हे ले पकड़। क्या बात है सर! ई जौन बा 25000 रुपये बा, समझे? सुन। हाँ चाचा। 25000 रुपये बा, जे करौदी, अगर करौदी में न होए साड़ी, चला जाए सूरपुर। क्या बात है! अगर सूरपुर में न होए ना, चला जाए कादीपुर। क्या बात है सर! अगर कादीपुर में न होए, चला जाए सुल्तानपुर। कहो भैया। बात तो सही। अरे भैया, उहू न मिले, चला जाए लखनऊ। अउ पैसा कम परे, तुरंत बताए भैया, हम ही गूगल पे कइ देब, त लेके आओ साड़ी, अउ पट्टी दियारे निक साड़ी लेके आओ। उनका दिखाई दे कैसे लेके आए थे। बात तो सही है। ठीक भैया। हाँ, उनहू जान जइहें कितना निक साड़ी ले। रोउ जिन भैया, ऐसे रोए काम ना चलत। ये बड़ी अच्छी बात कही है। जा, जा आराम से खरीद ले, जा। ये लेके आओ। काका, राजू, देखत ह, ऐसे न ऐसे मेहरारू करे यही। भैया, आजकल जवन दुलहिन सब नई आवत हइन न, उनकर फरमाइश दूसरे ढंग के बा। अब हमार सब क देखत ह, कैसे आराम से बीत जात है। भैया, हमार से एक बीत बिताई के बा। वो घरे में आइन फरमाइश चालू, और जवन फरमाइश कीहिन अगर न लाया, त लेता काहेन तब? बात तो हाँ, सही। देखत ह, ये हाल हो। सामने देख ली पोजीशन ही बाबू। चला, जहाँ चल जात, वो चल जाए। चला। भैया, हम ये वीडियो के माध्यम से अपने बहिनिन से ई कहै चाहत ही कि जितना रहै, उतने में संतुष्ट रहै सीखें, अपने पति के परेशान जिन करें। अगर संतुष्टि बे, तो सब कुछ बे, और संतुष्टि नाहीं ने, तो कुछ नाहीं ने। जीवन नर्क समान बे। शुभ करवा चौथ। शुभ करवा चौथ।